Tout moun, bèl bonjou. Jòdi sanmdi 17 jwen 2023. É wi, sanmdi, on jou ki apa. A pa mwen ki mété apa, sé Kréyatè-la ki mété apa. On jou béni, sanktifyé pa Sényè-la. É sé toujou on sanmdi kè nou ka komansé on nouvo lèson. Nou adan niméwo 13 la. É sé osi dènyé-la pou trimès-lasa. Tit a simenn-la, tout simenn-la, sé Liminé dè glwaw a Bondyé, liminé dè glwaw a Bondyé. É ou konnèt, tini on pasaj pou nou sa gadé adan lèspri an nou chak simenn, é nou ka répété-y chak jou pou nou sa woutyenn li. É fwa-lasa, i adan Apokalips 18, vèsé 1, adan vèsyon Kolonb-la, ki ka di: Apré sa, mwen vwè désann dè syèl-la on dòt zanj ki té tini on gran lotorité, é latè-la touvé-y liminé pa glwaw a-y. Nou ka priyé Granmèt-la. Papa, ou ka pèmèt kè nou ka ataké dènyé lèson-la a trimès-lasa, adan kèsyonèw-la, é nou ké toujou bizwen limyè a-w. Alòs, ban nou kout pwojèktè-la pou match a lavi-la, pou kè nou sa byen vwè la nou ka mèt pyé an nou. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. On jou oben lòt, sé dènyé biten-la ki pou fèt, yo ké fèt. Zafè a sav a ki moman menm, é ki mannyè menm, Bib-la pa ka fè nou sav sa, i pa ka révélé nou sa. Mé i ka ban nou asé. Wi, nou pa bizwen plis ki sa. I ja ka di nou kè sa ké fèt, nou ja avèti, sé déja byen menm. On jan dè lwa ki ka fòsé-w, mé fòsé-w menm pou obsèvasyon a dimanch-la, on obsèvasyon ki kont ta katriyèm lòd-la, i ké pibliyé, wi, lwa-lasa ké pibliyé. Liv Apokalips, i révélé nou sé anjé-lasa ki majè. Évè ki sé moun-la, ki sé pati-la kè nou ké tini afè. É kon yo ka di an bèl fransé, adan sé gran lign-la, i di nou osi sa ki ké fèt. Lè ou vwè kè adan aksyon ki kont adorasyon a sila ki fè syèl-la é latè-la, é lanmè-la é sé sous dlo-la, sé moun-la, tout séla ki non a yo pa touvé yo maké adan liv a lavi-la é a Mouton-la ki sakrifyé la dèpi fondasyon a latè-la, yo ké adoré bèt-la é imaj a bèt-la. Apokalips 14, vèsé 7, é Apokalips 13, vèsé 8. Ki vé di kè tout séla ki chwazi dè suiv Sényè-la Jézi Kris é dè kouté sé lòd a-y la, non a yo ké rèsté adan liv a lavi-la. A, sèlman, vo myé tan kè nou tini non an nou ki maké adan sé réjis a Bondyé-la, olyé kè non an nou touvé yo maké adan ta sé nonm-la. Bondyé kréyé Égliz Advantis a sétyèm jou-la pou préché mésaj-lasa pou latè. Konsa, fo kè nou menm nou sipòtè pou vérité-lasa, kon i ka touvé-y an Jézi Kris. Wi, kon nou ka touvé-y adan pawòl-la, kon nou ka touvé-y adan Jézi Kris. É touvé nou transfòmé é réjénéré pa lévanjil pou tout tan la dè Apokalips 14, vèsé 16, ki santré si mò a Kris pou nou, sali an nou an li, kè i ka asiré nou. Wi, nou tini on sali ki ka atann nou é i asiré an Jézi Kris. A pa on bon é bèl èspwa sa? É sé konsa kè nou ka fin pou lèson a jòdi-la. É pandan tout simenn-la, nou ké fin pa rantré an nannan a biten-la. Nou ké manjé bon manjé, bon manjé pou lèspri. Annou priyé Papa pou manjé a jòdi-la é manjé a sé lézòt jou-la ki ka vini. Papa, mèsi anpil pou tout sé bon ti mòso kè ou kuit la pou nou. Manjé a-w toujou bon, i pa janmé raté. É ou ka sèvi a bon tanpérati-la. Sé nou ki ka fè difisil. A, i tini vérité adan, mé an pa manjé sa. Èskè sé pawòl manti kè nou pisimé manjé? Tout sé donbré a lènmi-la épi ké a-y? A, fò nou chanjé nouriti, paskè sé on bon dòz a kolès pou pa vwè twòn kè lènmi-la ka sèvi la. Bouf a mal toujou ka rèsté malbouf. É a pa èvè sa kè nou ké pran bon fòs. A pa èvè sa kè nou ké pé dévlopé. Okontrè, nou ké sézi. Paskè lòt-la mèt lanmen a-y si nou. Annou pran lanmen a Bondyé. Wi, pafwa la, annou ponyé-y, é fo pa nou lagé-y. Mwen ja ka pran douvan pou di-w mèsi pou lèson a tout simenn-lasa, é mèsi osi pou lèson a tout trimès-la. Kè lanmès a-w lasa, kè sé vrèman on lanmès pou nou pèd tout mès é labitid, é tonbé adan pawòl-la, anki pawòl-la. Kè nou ka asiré kè ou ka tyenn pawòl, ou pa jwé pon mové wòl, sé lòt-la ki ka jwé on mové wòl. Alòs, mèsi, mèsi anpil, Papa. Mwen priyé an non a Gason a-w, sé sa menm.